اتے میں ہݨ دعوت ݙیساں جناب پاکستان رائٹر فورم دے سرپرست، ملتان لا کالج دے ڈائریکٹر، ٻہوں ہی خوبصورت ادیب، دانشور سئیں محمد حنیف چوہدری، سئیں محمد حنیف چوہدری۔ پیج ہے دیکھ کے گھبرانا نہیں کہ کسی اور پرابلم آپ کے لیے کم سے کرنے کے لیے بس کوئی دو چار باتیں اس کو نہ گیا۔ چھوٹی بحر میں غزل ہے چھوٹی سی، بڑی مقدس، وہ میری اپنی ہے۔ اس کے بعد یہ ہماری محبت پہ کیسا سوال، یہ ہماری محبت پہ کیسا سوال، ان اللہ جمیل یحب الجمال۔ یہ ہماری محبت پہ کیسا، میں نے محبت ہی کی بات کی ہے کسی اور حوالے سے۔ یہ ہماری محبت پہ کیسا سوال، ان اللہ جمیل یحب الجمال۔ خدا اور محمد میں محبت ہے جیسی، خدا اور محمد میں محبت ہے جیسی، دونوں جہاں میں نہیں اس کا مثال، دونوں جہاں میں نہیں اس کی مثال۔ چھوڑ دیا جس نے محمد کا رستہ، چھوڑ دیا جس نے محمد کا رستہ، لکھا گیا اس کے مقدر میں زوال۔ چاہوں جسے چھوڑ دیتا ہوں میں، چاہوں جسے چھوڑ دیتا ہوں میں، چھوڑ دیا مجھے اس نے تو کیا ملال۔ ذرا بھی تو بڑا ہونا چاہیے۔ کیا جس نے عشق حبیب خدا سے، کیا جس نے عشق حبیب خدا سے، پایا دونوں جہاں میں اس نے کمال۔ دن نکلتا نہیں، رک جاتی ہے رات۔ دن نکلتا نہیں، رک جاتی ہے رات۔ فجر کی اذان گر نہ دے بلال۔ اس کے بعد چند ایک پریکٹیکل شعر، باتیں ایسی ہوئی تھی۔ اب قوم کا وکیل قوم کا رہنما ہوتا ہے، جانتے ہیں۔ لیڈر ہی قوم کا وکیل۔ وہ کیا کر رہے ہیں اور ہم بطور عوام کیا کرتے ہیں؟ ایک ایک دو دو شعر ہے صرف۔ کبھی بیعت فروخت کر دی، کبھی فصیلیں فروخت کر دی۔ کبھی بیعت فروخت کر دی، کبھی فصیلیں فروخت کر دی۔ میرے وکیلوں نے میرے ہونے کی سب دلیلیں فروخت کر دی۔ میرے وکیلوں نے میرے ہونے کی سب دلیلیں فروخت کر دی۔ وہ اپنے سورج تو کیا جلاتے، میرے چراغوں کو بیچ ڈالتے۔ وہ اپنے سورج تو کیا جلاتے، میرے چراغوں کو بیچ ڈالا۔ فرات اپنے بچا کے رکھے، میری سبیلیں فروخت کر دی۔ یہ تو ہے رہنماؤں کا حال۔ آپ کو ہم بھی تھوڑے سے بے حس ہیں اپنے حوالے سے بھی۔ یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا اور پھر چھاؤں تلاش کرنا، یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا اور پھر چھاؤں تلاش کرنا، کھڑے بھی ہونا تو دلدلوں پہ، پھر اپنے پاؤں تلاش کرنا۔ یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا اور پھر چھاؤں تلاش کرنا، کھڑے بھی ہونا تو دلدلوں پہ، پھر اپنے پاؤں تلاش کرنا۔ چلے بھی آنا شہروں میں چمکتے خوابوں کو ساتھ لے کر، چلے بھی آنا شہروں میں چمکتے خوابوں کو ساتھ لے کر، بلند و بالا عمارتوں میں پھر اپنے گاؤں تلاش کرنا۔ اور ایک تو کیونکہ گاؤں کے حوالوں سے باتیں بڑی ہیں، تو دکھی بھی ہیں، مسائل بھی ہیں۔ ایک دو شعر اس قسم کے ہیں، میں عرض کر دوں۔ گاؤں کا وہ ضعیف دہقاں سڑک کے بننے پہ کیوں خفا تھا؟ گاؤں کا وہ ضعیف دہقاں سڑک کے بننے پہ کیوں خفا تھا؟ جب ان کے بچے شہر میں جا کر کبھی نہ لوٹے تو لوگ سمجھے۔ جب ان کے بچے شہر میں جا کر کبھی نہ لوٹے تو لوگ سمجھے۔ جن درختوں کے سائے میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، جن درختوں کے سائے میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، ان درختوں سے اگلے موسم جو پھل نہ اترے تو لوگ سمجھے۔ 16 سالہ کچی عمر کی، 16 سالہ کچی عمر کی دوشیزہ کو کوئی نہ سمجھے، فلسفے کو کوئی نہ سمجھے۔ 16 سالہ کچی عمر کی دوشیزہ کے فلسفے کو کوئی نہ سمجھا۔ جب اس کے گھر سے لاش نکلی، خطوط لکھتے تو لوگ سمجھے۔ واہ، واہ۔ دو شعر آپ جیسے اعلیٰ لفظوں کے لیے ہیں۔ ہمیں بھنور میں چھوڑ آتے تو تم سے نہ کوئی شکایت ہوتی۔ ہمیں بھنور میں چھوڑ آتے تو تم سے نہ کوئی شکایت ہوتی۔ کنارے لا کر ڈبو دیا ہے، لوگ سنیں گے تو کیا کہیں گے؟ کنارے لا کر ڈبو دیا ہے، لوگ سنیں گے تو کیا کہیں گے؟ ایک رات کو گیا تھا جہاں بات روک کر، ابھی آیا جناب، ایک رات کو گیا تھا جہاں بات روک کر، میں آج بھی کھڑا ہوں وہیں رات روک کر، میں آج بھی کھڑا ہوں وہیں رات روک کر۔ اور وہ ہے نا کہ لگ کر فصیلِ شہر سے روتا رہا فقیر، لگ کر فصیلِ شہر سے روتا رہا فقیر۔ کہتے ہیں اس کے بعد بھی ڈوبا تمام شہر، کہتے ہیں اس کے بعد بھی ڈوبا تمام شہر۔ تو، سوری، آپ کے یہیں تک تھی تھوڑی تھوڑی۔ یہ بھی دیکھ لیں جو ہمارا ماحول ہے۔ قاتل کی یہ دلیل منصف نے مان لی۔ قاتل کی یہ دلیل منصف نے مان لی۔ مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پر۔ قاتل کی یہ دلیل منصف نے مان لی۔ مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پر۔ اور دوسرا دیکھیے کہ قاتل کے طرفدار یہ کہتے ہیں، قاتل کے طرفدار یہ کہتے ہیں، ہم نے مقتول کی گردن پہ کبھی سر نہیں دیکھا۔ قاتل کے طرفدار یہ کہتے ہیں، ہم نے مقتول کی گردن پہ کبھی سر نہیں دیکھا۔ وہی منصفوں کی روایتیں، وہی فیصلوں کی عبارتیں۔ وہی منصفوں کی روایتیں، وہی فیصلوں کی عبارتیں۔ میرا جرم تو کوئی اور ہے، میری سزا کوئی اور ہے۔ اور صرف ایک ہی اور عدالت پہ۔ منصف تیری عدالتوں کی شہرتیں بجا، منصف تیری عدالتوں کی شہرتیں بجا، مگر چمن اجڑ گیا ہے تیرے فیصلوں کے بعد، مگر چمن اجڑ گیا ہے تیرے فیصلوں کے بعد۔ اگر اجازت ہو تو میں کام تو آپ ہی آئے ہوئے۔ میں سرنگوں تھا، وہ منظر کیسے دیکھتا؟ میں سرنگوں تھا، وہ منظر کیسے دیکھتا؟ ہجومِ دوستاں تھا، کس کس کا پتھر دیکھتا؟ ہجومِ دوستاں تھا، کس کس کا پتھر دیکھتا؟ سنگساری تو مقدر ہے ہمارا آخر، سنگساری تو مقدر ہے ہمارا، مگر اے دوست، سنگساری تو مقدر ہے ہمارا، مگر اے دوست،